Naji etobait ŋes ebala ebe, etosoma amemba nairabet isirigin emilionin 40, kanu aigwelet acalanin, iswamaita luaduko, keda aike naarai eperetau kotuŋa. Itemwan 12, ido idwakitis esomero aŋin temon. Lolo iutasai kolo imashin lebeit idwe aitosom osomero. Toma machines ŋun ejasa amachines calanin, ejasi machines luetosomai anu aiduk, ojasi ido carpentry da. Ido imorikikiji boro ŋun kere, aŋaritos ikapun ledolite million bala 40. So autaŋ aisalamikin napolon naarai eutaŋ ŋes aitup akiro nabu ŋesi osumunik aseyak belos ŋesi aitodolikin. Arucokiniton ituŋa keda memba nairabet otem lo Asuret Gabriel Okorom, ŋes ebala ebe ekoto esisiak atiŋ akiro nuetatai keda aburacu. Ijai kede enrollment lo idwe 200 derikice epote otem Asuret, ido ikapakina ageun asioman na adiopet toma olapa lo oŋonet. Koto alimokin idwe ebe erai na arereŋ na ibusakinit yes ejaun kede akanin aarei, ido anua akerianut anua okalia, koto ailip yes aŋar na ka arereŋ nu epol, idarat ejok, osiomat ejok. Icie kotoma otuŋa lumam apedorete arap ikelakec, kec ebalasi ebe iŋarakinete atai lo kesi adumun acoa na epedoratar aijar kokalia kec. Emuso acalo lo ation ejare raido ejai gambling, gambling life konye do kwana ajokuna aroŋ iniboro kere, kwana do soda kwana do wera acala nupon ŋes gaŋete kwana soda. Sepolo esalakara noi ocokcana ne naarai ageunun asubi edeka kwa mam support adumut eprogram le, konye ne ane ocokcana ne. Etodu akiro nu ipu, elekak aicu na tumonak lu amame amuno, konye anu aŋun atakanu bon ebe ipudasi idwe noi noi kopekwana ejai isok idwe. Lu ejaas asioma lu adaut ewadi kauni do 334. Kanuka TV East, Abraham Elapo, ko distrikta loko Soroti.